ہسٹری میکر بلوچی۔ صاحب، خاموش صاحب، یہ جو سوال ہے، یہ میرے اپنے ذاتی مشاہدے پر مبنی ہے کہ میرے طالب علم ہوتے تھے گوادر میں، تو میڈیکل کے طالب علم جو ہے وہ تھے، لیکن میں نے دیکھا کہ جو توجہ ان کی اور جو محبت ان کی، کوئی بھی اگر سوال پوچھا جائے، کچھ کہا جائے، اس کے جواب میں شاعری آ جاتی۔ بچہ وہ جو تھا، وہ پری میڈیکل کا تھا۔ تو سوال میرا یہ ہے، اس پس منظر میں کہ آج کے دور میں رومانیت ہو گئی یا شاعری ہو گئی، اس کا کتنا عمل دخل ایک نوجوان کی زندگی میں ضروری ہے اور کتنا ہو جائے تو زہر قاتل جو ہے وہ ہو جاتا ہے؟ جی۔ پہلا بلوچی میں ایک مقولہ ہے کہ سنگی میٹھے میں شاعری لگے۔ تو مطلب شاعری کی بہتات ہے۔ میں، لیکن آپ نے جو پہلا سوال جو واحد صاحب سے، میں اس کو تھوڑا اگر اجازت ہو میں تھوڑا اس کو آگے بڑھاؤں۔ قاری کا، ادب کا آپ کے معاشرے سے، معاشرے کے ادب کے اثرات۔ دیکھیں، جب ہم اپنی ادب کی بات کرتے ہیں، چار شعر، دو افسانے اور دو نوشتہ یا مضمون اور بھی مطلب روایت کوئی قصے کٹے مطلب اسی وہ عنوان سے چھپتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں، مطلب، بلوچی ادب کی میں بات کر رہا ہوں، اردو کی نہیں، سندھی تو بہت آگے سے ہے، اردو کی بات نہیں کر رہا ہوں، لیکن بلوچی کی اگر بات کرتے ہیں تو قاری کا اپنے رائٹر سے، میں سمجھتا ہوں، رشتہ ٹوٹ چکا ہے۔ قاری اس طرف دیکھ رہا ہے اور جو رائٹر ہے اس طرف دیکھ رہا ہے۔ یہ آپ ایک مثال ہو۔ منیر احمد بادینی صاحب کے 100 سے زائد ناول چھپ چکے ہیں بلوچی میں۔ اس مجمع میں کوئی مجھے بتا سکتا ہے کہ اس نے، حنیف دلمراد کو چھوڑے، گلزار صاحب کو، جو ہمارا بلوچی کے ادب سے مطلب وابستہ ہے، کتنے فیصد لوگ ہیں جو انہوں نے منیر بادینی صاحب کے تمام ناول پڑھے؟ میں سمجھتا ہوں کہ وہ تھوڑے لوگ ہوں گے کہ اگر آپ کراچی کی مثال لیں تو کراچی کے 40، 50، 30 لاکھ سے اوپر کراچی کی بلوچوں کی آبادی ہے۔ یہ بڑا المیہ ہے کہ آپ کی کتابیں چھپتی ہیں اور آپ گلہ کرتے ہیں کہ لوگ اس لیے نہیں پڑھتے ہیں کہ اس کے لوگوں کی وہ چیزیں نہیں، لوگوں کو اپنی طرف متوجہ نہیں کر رہے ہیں۔ ہم جو چیزیں لکھ رہے ہیں، ایک مطلب خاتون کے لیے اگر وہ ڈھونڈنا چاہے تو کتاب میں اس کی مطلب وہ شوق کی کیا چیز ملتا ہے۔ اور دوسری بات، شاعری کی آپ بات کر رہے ہیں کہ نوجوان جو آپ، جو اسٹوڈنٹ ہے، تو آپ ہم سے پوچھا، تو یہ ہے کہ شاعری ہمارے ہاں شروع سے، روز اول سے، جب ہم شروع سے کی بات کرتے ہیں، اب بھی شاعری کو لوگ زیادہ ترجیح دیتے ہیں۔ اس کی ایک وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں دیکھیے، درس و تدریس کے سلسلے میں تو ہم بلوچی سے محروم ہیں۔ کہیں بھی مطلب یہ ہے کہ تعلیمی ادارے جو ہیں، وہاں تعلیم کا، بلوچی تعلیم کا کوئی سلسلہ نہیں ہے۔ اور شاعری کو اس لیے لوگ مطلب لیتے ہیں اور متوجہ ہوتے ہیں، یہ مطلب میڈیا کے ذریعے، گانوں کے ذریعے لوگوں کے کان تک پہنچتا ہے۔ ایک گاؤں کا لڑکا ہے، وہ بلوچی نہیں پڑھا ہوا ہوتا ہے، آواران کا ہے، بیگاں کا ہے، کہیں کا بھی ہے، وہ جب اس سانگ کو آرے بلوچ کے سانگ سنتا ہے، وہ بلوچی میں ازبر ہو جاتا ہے۔ غلام حسین کی شاعری ہے، اسحاق خاموش کی شاعری ہے، عطا شاد کی ہے، اس کو فوراً ازبر ہو جاتا ہے، کانوں میں رس گھلتا ہے، کیونکہ بلوچی ہے۔ لیکن اگر آپ اس کو لکھ کے دیتے کہ یہ کیا ہے، وہ پڑھ نہیں سکتا، کیونکہ اس میں نوٹس بھی شامل نہیں ہے، بلوچی پڑھ نہیں سکتا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایک یہی وجہ ہے کہ جو ہمارے بلوچی کے گانے ہیں، یہ جو موسیقی ہے بلوچی کا، ایک طرح سے ہمارے بلوچی کے لیے پل کا کردار ادا کر رہا ہے۔ افغانستان میں کوئی اگر بلوچ رہتا ہے یا دنیا کے کسی ممالک میں، کتابیں تو نہیں پہنچتی ہیں وہاں، لیکن گانے پہنچ جاتے ہیں سوشل میڈیا کے تھرو، مختلف ذرائع سے۔ یہی وجہ ہے کہ بلوچی کو زیادہ پسند کرتے ہیں شاعری کو۔ اور بچے بھی اسی جانب، اور اپنی مادری زبان میں، ماں بولی زبان ہے، تو اس کو سنتے ہیں، تو اس وجہ سے شاعری اور باقی جو چیزیں، نثری حوالے سے اگر آپ کسی بچے سے پوچھیں کہ آپ مجھے غریب نواز صاحب کے کوئی بھی افسانے کا نام بتائیں، اس کو یاد نہیں ہوگا، کیونکہ اس کے پاس مطلب کتابیں نہیں، وہ اس میں شامل نہیں۔ اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ غریب نواز کون ہے، اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ منیر احمد بادینی صاحب کون ہے۔ تو یہ ایک المیہ ہے، میں سمجھتا ہوں جب تک آپ کی زبان میں سرکاری سرپرستی حاصل نہ ہو، مختلف جو ادارے ہیں، تعلیمی ادارے ہیں، وہاں درس و تدریس کا سلسلہ شروع نہ ہو، تو تب تک لوگ اسی طرح بچے شاعری کی طرف جائیں، کیونکہ باقی چیزیں جو ہے وہ پیچھے رہ جاتی ہیں۔ Thank you. شکریہ صاحب۔ جی، سوال کہ شاعری ئے حوالہ کہ سطحی شاعری پرچہ بوھگ ءَ اِنت، شاعری دوں گا، انوی شاعری دوں گا، جولاکی لسٹ۔ ہما سفر پر کہ جولاکی و دوری کرتے، میں کہنا مطلب سنجیدگی ریس سے کہ شاعری کے بول رہا ہے، یہ وجہ ہے۔ آئی ایک سماپیشن میں، میں ہمارا مطلب کہ شاعری کا کہنا، استے زمانہ، لوکی زمانہ، آج وارا ہے۔ چونکہ سیشن کتاب اور اول سے، آج کتاب اور نوں یک شاعری کے نوانی یا کتاب ء وئی رسی کے ریس ء تو آ چو جوڑنے شبی شاعری۔ ہما مردم کہ مانا ہم کہ در ور آ شاعری کرنا بس جوان شاعری شاعری بول۔ بلے شاعری زندہ کرنا چاہے، شاعری باز عظیم چیزے، باز، باز شاعری سک باز چیزے کہ آیا یہ بڑا سطحی جو نہ شاعری ء اگر تو اسلام ء زمانگ ء، مطلب اسلام ء زمانگ ء، روے جاہلیت ء زمانگ ء، روے ہم آ زمانگ ء ہم شاعری ء بلاہیں ارزشت بوتگ۔ آ زمانگ ء ہم باقاعدہ شاعری ء محفل لیکہ کنگ بوتگ۔ او آ شاعرانی یک گروپے کہ آواناں نام دئیگ بوتگ اصحاب معلقہ، شاعری ء مقابلہ بوتگ ہما زمانگ ء، اور ہمائی شاعری کہ شکل بوتگ، آ شکل بڑی نویسگ بوتگ و خانہ کعبہ دروازگ ء در پا جنگ بوتگ۔ مطلب ایش کہ شاعری ء بلاہیں ارزشتے ء اہمیت است۔ دومی گپ کہ من کائیں، دنیا ایریا کہ ما شاعری بچاریں، یک نظمے ء ضرور وانیں، آئی ہسٹری ء وانیں، گلومی سنڈے، سنڈے۔ اے 932 ء ریزو سیرس نامیں شاعرے ء نبشتہ۔ اے شعر ء من شاعری اثر ء گپ کناں کہ گوں کہ آ شاعری ء مطلب اگر یک چیزے ء تو بچارے، آئی ء اثر جوانی اثرے نہ انت، بلے شاعری زندے اثر۔ اے شاعری ء کہ ہمے شاعر کہ نبشتہ کنت، گڑا ایشی ء گشندہ ایشی 932 ء آ کنٹری من یاد نہیں کہ کجا ملک ء، بلے چار کت بلے شما دست کت، انٹرنیٹ سر دست کت، گلومی سنڈے۔ گڑا یک روچے یک مردے ہمے شعر ء گوشدارا، گوشدارا دریائے کنارا گوشت، فقیرے شعر ء جنگ ء مشہور بی، یہ وہ قصہ کا اچھی ماں ہمیں فقیر ء حوالہ کرتے، جم جم دریائے تو خودکشی، خودکشی کا۔ اصل شعر ء گوشدار ایشی کہ شاعر آ شعر ء نوشتہ کا سنگت کہ یہ جدائی غم ہمیں نظمہ نوشتہ کرے تو آئی تو سخت باز دردناک کہ ہمیں قصہ بیان کر رہے تو دوست جدائی قصہ، قصہ بیان کر رہے۔ پدا یہ بعضی مطلب خودکشی کی سیریز ہی چلی کہ اس سے آپ کو BBC کے چلی، ابھی سانگ چلی تو BBC پیسہ مردم باز مشن BBC سے سر پابند کہ میں شکر تو یک زمانگے BBC چہ سرا پابندی جا، اور صرف ایوکا شی میوزک شی لائیو ایوکا سک باز اثر است، اور شاعری باز، باز مناسب چیز ہے۔ معلوم کہ میں لوگوں ورنہ شاعری کرنا یہی کوشش ہے کہ جو اردو صاحب سے کہ یہ انٹرنیٹ زمانہ کا، یہ سوشل میڈیا زمانہ کا، ما کسے شارٹ کٹ ہے، کسے نامدار یہ چکر ہے، کبھی شعر نوشتہ کا شوق ہے، سوشل میڈیا سرا دور کا، اپن سجے ہو چکر چاری لائک سے جو آئے نا، اور کمنٹ سے جو آئے نا، اگاں یہ کمنٹس ء سنگت ء باز آں، سک باز آں، کہ دہ 20 کمنٹس آ رہے ہیں، آپ کا مسئلہ ہے کہ وشوابی ہے، تو کبھی، بجلی چارجز ملے نا، بجلی چارجز ملے نا، تو نیٹ سے۔ آپ اس کی سوشل میڈیا اور ملٹی شاعر۔ کون سی ہے؟ یہ ختم بی نوں نا۔ یہ ختم بی نوں۔ شر؟ یہ سیشن ختم بی نوں۔ ہاں؟ تو ایک فرد ایک سوال کر سکتا ہے۔ ہلو؟ اچھا، منی جست وشوسان سر خاموش ہے۔ سر، منی سوال اس ہے کہ شاعر است۔ انچو گوشاں کہ شاعر، شاعری اصلا پوری دنیا ء چاگرد ہے۔ و ہمیں شاعر، شاعری لکھتی کہ آئی کو دونوں سے مان لیتے ہیں، لکھتی کہ یونیورسٹی میں، دونوں کی سوسائٹی میں۔ نوں مرچی دور ءَ ما گندیں کہ ہر لوگ ءَ تو آ لوگ ءِ تو چار شاعر تو مل۔ مرچی انچیں دور ءَ کہ بلوچستان تو تو ہر قدم ءَ بجا ہر قدم ءَ سرا شاعر مل۔ مرچی دور ءَ بچکی روگ ءَ تاکہ چنتنا شاعر جوڑ بوتے۔ بلے گپ ای بیتے کہ یک قومی تو کا انچو شاعر است، انچو زانتکار است، انچو وشا کہ شاعری جو کہ است فلسفہ ہے، ہم پھر کوشش بیتی کہ شاعر اس نے گوستا بھی زان، پاستا بھی زان، کہ پریزنٹا بھی زان، کہ فیوچرا بھی پریڈکٹ کو کھاں۔ اچھا، کہ اسٹوڈنٹ بس کہ پاستا زانا، شاعری بھی فلسفہ کوشش بیتی۔ بلے جو میری گپ اش کہ میں انور دور جو کہ جوان شاعراں، آج آہانی شاعری کو یونیورسٹی، یونیورسٹی مان نہیں۔ آ وتا چہ میدان ءَ، وتی علاقہ چہ میدان ءَ، آہانی چاگرد، آہانی علاقہ ءَ۔ انچو کہ قاضی صاحب گوشی کہ ہر کس ادا سقراط انت پہ راستی ءِ درشان ءَ۔ ہر کس ادا سقراط انت پہ راستی ءِ درشان ءَ، بس زہر ءِ ورگ گران انت، قصہ گوں بیا گران۔ مطلب چی؟ مطلب کہ یہ جو کہ قاضی صاحب شاعری نے، من جن سے پسند ہے کہ اے قاضی صاحب شاعری تو ہمارا یونیورسٹی مان ہے، بچے ہمارا دور ہے، نہ تو بلوچستان، نہ تو پوری دنیا ہے، جو کہ ہر کس اترا سقراط سمجھی، ہر کس اترا ارسطو سمجھی، ہر کس اترا بلاہیں زانتکارے سمجھی، بلے سقراط اترا زہر ءِ ورگ نہ کاں، آہاں اترا کارنامہ کت نہ کاں۔ نوں وجہ چی ہے کہ میں انو میں دور جو شاعر ہستاں، آہاں یونیورسٹی نیست ہے۔ بس نام شاعر، آہاں شاعری وتا چی ہے۔ جی، جناب، باز اہم سوالے، سوالے بارے ما پیسرا پسو داتگ، پر پدا چیا شیر۔ نہ بلکہ تئی خدشہ بالکل درست ہے کہ جہانگیریت اور دومی ایک جہانگیریت کا کہ شاعری کا ڈائیورسٹی اور اس کا یک ویری ہے، یک طریقے ہے۔ آئیے، دیکھیں سوال کیا مسئلے ہیں۔ تو قاضی صاحب ءِ گپ ءَ جنیں، تو عطا ءِ گپ ءَ جنیں، تو اس نے سید ظہور شاہ، اس کی گپ ءَ جنیں۔ آ زمانگ ءَ اے مردم شاعری بوتا، اور اے سلسلہ قاضی صاحب ءَ اس زمانگ ءَ مرچی آیا تھا، یک زمانگے بوتا کہ شریں ادبی مجلس بوتگا، دیوان بوتگا۔ اودا چی ہمیں شاعر ردوم بوتا، بس قربت بی بی کراچی ءَ ما جاگہ بوتگ کہ چہ زمانگ ءَ 1950 چہ پیسر رندا و سک باز دیمے ادبی ہرچی کہ جنز و آشوب کہ اتکگ ات، تئی کسے نبشتہ راہبند ءِ مسئلہ بہ بیت، تئی زبان ءِ اسکرپٹ ءِ جیڑہ بہ بیت، کراچی ءَ مطلب باقاعدہ دیوان مجلس اتکگ ات و ہمے کہ شاعر جوڑ بوتگ ات، اشاں اے دیوان ءَ، مجلس ءَ سنگت ءَ در برتگ کہ مارا چونیں چیز وانگ ءَ، مارا چونیں کتاب وانگ ءَ، مارا چونیں مردمانی گوما نگونیات کنگ ءَ۔ تو آ شاعر کسے میچور بوتگ، آئی ءِ دماغ بوتگ، آ کسے آئی ءَ وتی نبشتہ کتگ، آئی ءَ اگر کیوبا ءَ کتگ، ایک معاملہ یہ بوتگ، تو آئی ءَ شاعری کتگ، بشیر بیدار صاحب ءَ شاعری کتگ کہ آئی ءَ کتگ، بلکہ کیوبا سے بغیر دنیا ہر چیز جنجال ہے، مسئلے، شاعری کتگ، مظلوم یا مسئلے، قصہ ہے، واقعہ ہے۔ عطا صاحب نے اسے شاعری کے قرآن رد و لاشار کے ساتھ آئی ءَ کتگ، یہ طرح سے پاسٹ، پاسٹ کا جب پاسٹ ہسٹری ہے، سروے کے انداز سے ہی ہوا ہے۔ سید ظہور شاہ ہاشمی ءِ تو وانگ، سید ظہور شاہ ہاشمی ءِ تو آئی شاعری ءِ ایوکا اشیا شاعری نہ، بلکہ آئی ہر شاعری ءِ سرا، آئی شاعری ءِ توکا دودمان وغیرہ سب چیز دست کپت۔ آئی مسئلہ سوال ایوکا کہ آ زمانگ ءَ یک مستری شاعر ءَ آئی ءَ معمولی شریں چاگرد ءَ رسگ۔ انوگیں شاعر ءَ، انوگیں کسے تئی نبشتہ کار ءَ، تو اے وہد ءَ شاعر زانتکار سک باز انت، جی نا؟ زانتکار بلکہ باز انت، شاعر باز نہ انت۔ زانتکار تئی کرا سک باز است، بلکہ شاعر تئی کرا سک مزنیں کسانیں تعدادے است۔ ہما کہ شریں نبشتہ کار، چو وت حساب بکنئے، چونکہ بانک زیتون پیسرا شاعری حوالہ کہ بلوی کس تو کلاس نمبر سروے ءَ چارے تو دوسرے چیز شاعر کرتے۔ من کرا یہ تو کا دہ تو کا دو بلو کس نے آ شاعر کرتے۔ آ سرپد بیت کہ مطلب، جو آ نظم، آ بھی سرپد بیت کہ ایک بڑی درشان ہے، ذریعہ ایوکا شاعری، پرچا ہمیں چیزا اشکول ءَ کہ ہم مثال موسیقی ءِ حوالہ کا مثال تک کہ آئی انشاء چیز آج اشکول ءَ یہ دماغی پرفیکٹ ہوا۔ دیکھیں چیز ہے، سب کچھ آگے نہیں۔ تو منا ایک مثال بخش تو یہ چوکی ہے کہ من پہلا نشتہ کی چچو سارا بعد یہ آدمی چاہتے تو لکھ گئے۔ چچو سارا، ما سفر کے منا یاد رکھے کہ ہمارے چچو سارا پیسہ یا چوکیا یہ بڑے جوانی شمع ادبی سرکل یا مجلس سے یہ بڑے ہوتا۔ ما سفر بس کہ یہ سنگتنا یہ دوسرا یہ بڑے دیوانے ہوتا۔ کراچی کو مثال کا لے کر چچو مطلب آبادی کو چلے۔ چچو سال کہ کراچی ادبی مجلس دیوان ءَ سید حسن ساحلی کرگا ادارہ ہمود بورڈا دیوان بورڈا بلوچی میوزک پروموٹر سوسائٹی ءَ کسے یک دیوان، موسیقی ءِ حوالہ، آرٹس ءِ حوالہ، اے جاگہ شتگاں تیا، مردمان جاگتا و آوردن، باقی خالص ادبی دیوان مجلس تو نہ گندے، گڑا تئی رائٹر، تئی نبشتہ کار، تئی وانوک یا نوکیں نبشتہ کار است، کجا چی مطلوب زوری؟ کتاب چو آرڈر نہیں زوری؟ و تئی بلوچی کتاب ءَ تو کا پتہ مثال پیسر در بلوچی کتاب میں ہر چی آرڈر، آئی کو افسانہ سر نبشتہ ہوا ہے، ایوکا ناول نبشتہ بوگ ءَ، شاعری نبشتہ بوگ ءَ، میڈیکل فیلڈ ءَ تو دانش کے مطلب جب سے کتابیں بلوچی درکیت، زراعت ایگریکلچر فیلڈ ءَ تو درکیت کتابیں دستیابی، دگہ کہ سوشل لائف کے سے علی سر پر کتابیں دستیابی نیست، ہسٹری سر پر ایک دو کتاب است کہ ہمیشہ فرسی۔ وقت کہ تئی وانوکا مواد نرسی، تئی ادب کے نبشتہ کرنا ہے، یہ تمام ایک سپیڈ نبی، آ ظاہر ہے، آسانی کا سانی چیز ضروری ہے۔ تو یہ ایک سوال ہے۔ منتوار۔ اگر آڈینس میں کسی کے پاس قیصر صاحب کے لیے سوال ہے، تو وہ جائیں پیچھے، جو نوجوان ہے، قیصر صاحب کے لیے کوئی سوال ہے؟ جی بھائی۔ ہیلو سر، منی سوال اسحاق خاموش صاحب ءَ کو۔ سر، لیاری ءِ تہا یک مردمے اورنگزیب بلوچ ءَ یک کتابے چھاپ بیتا، اندے کپ ءَ۔ سر، بلوچی آزمانکانہ اردو ءِ تہا ٹرانسلیٹ کنگ بوتا۔ و آ دیوان ءَ شما ہم ساڑی بیتگے و آ دگہ بلوچی ادیب و دانشور ہم ساڑی بیتگاں۔ سر، تو منا سرپدی بدے کہ دنیا ءِ توکا کجام قوم ءِ تاریخ ءِ توکا اے ہست کہ وتی زبان ءَ دگہ زبان ءِ تہا ٹرانسلیٹ کنگ بہ بی و پدا مئے وتی ادیب و دانشور دروم آرا اپریشیٹ کناں۔ مئے سوال سر۔ باز جوان سوالے و باز اہم سوالے۔ اچھا، ما وتی زبان ءَ جب پجنے والا ہے، تب بازیں ہم مردم نام کا بولے سے بھی ورنہ نام ہے، آیا مئے بلوچی نام کی افسانہ چیز کناں، آیا اردو ٹرانسلیٹ کناں و کتاب چھاپ کناں۔ ما سرپد باں کہ اپریشیٹ کرا دو چیزوں کا سنتا ہے، یہ بات اچھا۔ کہ منی تئی زبان ءِ سرا کارے کہ بوتا، منی تئی کرا ویلیو ہے۔ یہ بات رشیا بھی کہنا، عطا شاد ءِ شاعری انگریزی ءَ ترجمہ بہ کناں، دنی دنیا ءَ ماں بات کہنا۔ سید ظہور شاہ ہاشمی ہے کہ سید سیدی ءَ اپنی زبان ءَ، عربی زبان ءَ، فرانسیسی ءَ، ہر زبان ءَ کسے آ ٹرانسلیٹ بھی کر دے، دے قوم بات کہنا۔ من سرپد کہ یک شریں پیش رفتے، پرچا منی و تئی ادب ویلیو نہ، ادب ایوک منی تئی نہ، ایوک منی و تئی زبان ءِ نہ، ایوک چونکہ من ادیبے آں، من دنیا ءِ ایدگہ زبان ءَ تعلق نیست، ایدگہ ادب ءَ منی ہمگرنچی مہ بیت، ایدگہ دنیا ءِ ادب ءِ سرا من قبول مہ کناں یا من نفرت ءِ نگاہ ءَ بچاراں کہ منی زبان پرچا، منی ادب پرچا اے زبان ءَ ٹرانسلیٹ بی یا ترجمہ بی کہ منی زبان ءِ یا آ زبان ءِ، پرچا من نفرت ءِ نگاہ ءَ بچاراں۔ ادب ایوک چیزے نہ۔ ادب قبولیت ءِ نام اِنت۔ ادب دنیا ءَ انسان ءَ قبول کنگ ءِ نام اِنت۔ دنیا ءِ کل کٹا جا کہ انسانی رشتہ، باشعوریں انسانی رشتہ، آئی ءَ نزدیک کنگ ءِ نام اِنت ادب۔ من سرپد کہ مئے اگر ادب ءِ توکا مرچی کار، مرچی ءَ چہ 10 سال پیسر بوتے، تو مرچی مئے کتاب ءَ، مئے کتابانی سرا، مئے ادب ءِ سرا، رنگی دنیا ءَ، کسے نبشتہ کنگ بوتے، انگلیسی ءَ نبشتہ کنگ بوتے، فرانسیسی ءَ نبشتہ کنگ بوتے، ٹرانسلیٹ کنگ بوتے، مرچی گڑا من تو زان، یک دگہ فائدہ ای کہ دری قوم یا دری مردم آ منی تئی زبان ءِ اسٹینڈرڈ فارم ءَ کت کناں، زانت کت کناں۔ انگو کہ ڈگی مردم تو سندھی ءَ وتی دیما نادرہ ءَ بلوچی ادب ءِ سرا گپ جا، چی گپ جا؟ اردو ادیب ءَ تو نادرہ ءَ گپ جا، چی گپ جا؟ انگلیسی ادیب ءَ تو نادرہ ءَ چی گپ جا؟ تئی ادب ءِ بابت ءَ نہ زانت۔ تئی بلوچی ءَ وت نہ، تئی بلوچی دنتا جھمکا و ادب ءِ اسکرپٹ ءِ سرا کٹگے جنگے کہ یا کسی غیر کسے بھی، یا کسی فیک کسے بھی، یا کسی خاک کسے بھی، یا کسی حساب کو کسے الف سین الف خاک کسے پر رسالہ بھی، یا کسی کے ابھی آپ ضرور کرو۔ من تو دیکھتا ای جیڑہ میں سرا مانی شکلی ہوں، کہ جیڑہ نہیں شکلی۔ ای شرے پیش رفتے بلے ای کارا اگر ہما مردم کہ زبان سامنے آ باقاعدہ زبان، آ کہ اردو ءَ، انگلیسی ءَ، دنیا ءِ کجام زبان است، آ زبان ءِ سرا بس اساس ہے۔ آ دگہ ٹرانسلیٹ بکن، تئی کار دیما بروتے، تئی زبان، تئی ادب، باندا لوگ یک روچے کہ یک فورم ءِ سرا تو بے تو دے تو نہ رہے تو زبان، آ تو بے تو تئی کرا چی کیلوے نیست، تئی کرا چی شاعری نیست کہ تو زان تو نہ کرے کہ تئی افسانہ تو چی بھی چیز کیلوے کہ ہم عالم تخلیق ہو رہا ہے، مدد کے بچے آزمانک نبشتہ ہو رہا ہے، تخلیق ہو رہا ہے، آیا ہم کہیں برابری ہے۔ منیر باری صاحب ءِ مثال ہے کہ ناول نوشتہ کرنے والا، سدا سوچ ناول نوشتہ کرتا ہے۔ تو ربی کا ما سکتا ہے کہ ربی میں بلوچ شدید کے ساتھ ساتھ کا فورس کا نام اب نظر کی بلوچی اگر لیکھک بھی نا، واضح مطلب سفر میں بلوچی لیکھک بھی چھوڑ نہیں سکتے۔ تو اشارے میں کار ٹرانسلیٹ کرنا، زبان، بیمار، لوگا، بشرطے ہما مردم کہ زبان سلام، دس دس فاصلے، وقت ادبی پڑھوں میں، ادب ءَ بزان، ٹرانسلیشن کار، پاکستانی کار نہیں۔ ترا کسے ٹرانسلیشن ءِ واسطہ ہما اچھی مردم کی لوچے تو دیر زبان میں ٹرانسلیٹ کرنا، تاکہ بلوچی ءِ کارمند ءَ اصطلاح و شبیہ سر بزان۔ آ سرپد بی کہ بلوچی ءِ اصطلاح چی ہے۔ پھر پس ایک اصطلاح ہے کہ گار سیاہ ہوتا ہے۔ گار سیاہ ہوتا ہے، یک سیکنڈ سی بات بتا ہے۔ پہلے اسی کوشش، تو اسی ریپوٹیشن روئے، یہ برباد ہوا، گار ہوا، تباہ ہوا۔ نابود بوگ، بارے چیز چون کس کے اصطلاح مانا ہے۔ تو اسے چون ٹرانسلیٹ کرے؟ آپ لوگ کے ادب واقف نہیں، زبان واقف نہیں، آج ٹرانسلیٹ کرتے ہیں۔ منت وار۔ ایک اور سوال ہم لے سکتے ہیں؟ بہت شکریہ، وقت کی کمی کا سامنا ہے ہمیں۔ بہت شکریہ۔ اور میں آخر میں پینلسٹ کا جو ہے، میرے لیے اعزاز کی بات رہی آپ لوگوں کی میزبانی کرنا۔ بہت شکریہ۔ Thank you so much. Thank you so much, Saleh sahab, Mahmood sahab, to the Nawal, and Kamran Bhai sahab, thank you so much, and Kaisar Hamza sahab. Especially Zaitun Karim sahab, thank you so much. I mean, Zaitun Karim sahab.